Mulembe muno, mera kange niko Xavier Zeeky Murundi, nyemere esisala sya MCA wa Buhayo West, khusiama sya Independent. Alama yange niyo libox, ndaba mundu wa khane khu ballot. Khusaba okhubire ikura yao, nende abekho bao, nende abecha bao, okhurere maendeleo kefu ka Buhayo West. Ndiobolera bandu mbu ni mundobola, khandi bakhubolera nyanga ino, khunaba nende full bursary khu buli mundu, chibarabara chiefwe nga bambalaka, khandi lakini ebarabara chiefu chia Buhayo West chinalimwa nende bandu ba Buhayo West. Ebarabara chia Budokomi chinalimwa nende bandu ba Budokomi. Ebarabara chia Sikulu chinalimwa nende bandu ba Sikulu. Ebarabara chia Bugengi chinalimwa nende bandu ba Bugengi. Niye bamanya ebarabara echo, niye bamanya mukhula akubirira, niye bamanya amakina kenyekha, niye bebarabara echo chichokhonya. Nibakhola, baba banakhola bilayi, nikhubalipa amapesa ako, biba binabakho bilayi zaidi. Dispensary chefwe chinakhola bilayi, machi khunayaba mubuli sikuli, mubuli sokoni, mubuli ikanisa. Basaba musabire khu Nasaye, munomanomere mubekho beng'we, ni tarehe 9 mwesi kwa 8, mukhubire Xavier Zeeky Murundi ikura ya MCA. Murio muno.